Oditè a RVM, on bèl bo pou zòt é i san bobo. Mé si ou préféré on bèl lanmen, on bèl lanmen ba, mé san krazé men. 93.3 la, la pou sèvi wa la. É menm si lavi la ka fè'w plis ki kouri wacha wacha adan zèb la, si ou ka kriyé ozabwa, wa la la, i pé ké lagé'w, i pé ké lagé nou, é i ké fè nou gannyé. Mézanmi, an jòdi mèkrédi 1 févriyé 2023 la, tit a lèson la sé Sèvi aval é sé konbin la pou vin rich. Sèvi aval é sé konbin la pou vin rich. On dòt pasaj kè nou ka répété touléjou, sé pasaj maké la pou nou sa gadé an tèt an nou, i ka di nou: rich la ka dominé si sé maléré la, sila ki ka prété la, i ka sèvi bouzouk dè sila ki prété'y la. Pwovèb 22, vèsé 7. Annou priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, chapit la ka kontinyé si sa ou tini a aprann nou, é jiskalè ki lé, pawòl la toujou ka rété klè. La pou nou pa fouré kò an nou, ou ka di nou. Pawòl pou nou kouté, ou ka di nou. Pawòl pou nou pa kouté osi, ou ka di nou. Kijan pou nou pasé bèl, ou ka di nou osi. Kijan pou nou jéré, ou ka di nou. Sa kè nou tini a fè, sé suiv sé son sélès a'w la. A pa pou ayen kè tousa maké. Mèsi anpil kè nou pran sé bon désizyon la. An priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. Bib la i klè menm. Bondyé vé pa kè pitit a'y divin rèsponsab dè sé mann a on dòt. Adan liv a sé Pwovèb la, Senyè la ka avèti nou pou nou pa pòté nou kosyon pou on dòt moun. É tousa, nou pé li sa dan Pwovèb 6, vèsé 1 a 5, Pwovèb 17, vèsé 18, é menm Pwovèb 22, vèsé 26. Yonn apré lòt, mi sa yo ka di nou. Pwovèb 6, vèsé 1 a 5. Gason an mwen, ou kosyoné pwochen a'w, ou angajé'w pou on dòt. Ou maré pa sé pawòl la ki sòti dè bouch a'w. Ou pri pa sé pawòl la ki sòti an bouch a'w. Gason an mwen, mi sa pou'w fè, dégajé'w, libéré'w. Ou tonbé anba men a pwochen a'w. Alé, pwostèné'w é ensisté owa a li. Pa lésé zyé a'w pran sonmèy. Kè po a zyé a'w nonplis pa bobi. Dégajé'w kon gazèl la anba men a chasè la, kon zozyo la anba men a sala ki ka ponyé zozyo. Pwovèb 17, vèsé 18. Nonm la ki pèd tèt a'y ka pran plizyè mo, i ka kosyoné pwochen a'y. É Pwovèb 22:26 ka di nou: pa twouvé'w adan séla ki ka pran dé mo, adan séla ki ka kosyoné pou dé mann. Tini kosyon lè ou vwè on moun pa tini anlo lajan, oben tini on mové répitasyon owa bank a'y, ka chèché atrapé on krédi owa on òganis ki ka bay krédi, é kè i pa ka ranpli sé kondisyon la pou krédi la. Rèsponsab a sé krédi la, ben, ka i ka fè? Ében, i ka fè moun la sav kè fo i chèché, fo i twouvé on moun ki tini posibilité dè péyé, ében, kè moun la sa sinyé évè'y, kè yo a dé ka sinyé. É sé yenki konsa kè labank ké bay krédi la. É si ou vwè ou pé pa ranbousé lajan a moun la, sé dézyèm moun la ki sinyé épi prèmyé moun la kè yo ka konsidéré kon li ki rèsponsab. Sé a li aprézan a ranbousé, paskè i pòté kosyon. I di konsa, si ou vwè misyé pé pa péyé, mwen, an ké pé péyé. Sa pé rivé'w kè on zanmi an légliz la ka vin mandé'w dè pozé sinyati a'w pou li. É sa kè zòt dwètèt réponn li, sé sa: Bib la ka di nou fo pa nou janmen fè sa. É la, fo nou klè. Bib la, wi, i ka ankourajé nou a pòté sèkou a moun ki an pwoblèm. Mé nou pa dwètèt rivé jis a pòté rèsponsabilité a mann a yo. Dé pafwa, sé ado la ka mandé fanmi a yo dè sinyé pou yo, pou kè yo achté prèmyé vwati a yo. Oben dé timoun majè ka mandé fanmi a yo dè sinyé pou yo, pou on krédi pwofésyonèl. Kèlkanswa, sé menm répons la é i toujou valab. Bib-la ka di kè nou pa dwètèt janmé fè sa. Sa itil dè rédé lézòt si pou bon tini on bèzwen, mé pa sèvi aval pou sé mann a on dòt. Sé étid-la ka montré kè 75 pousan dè sé moun-la ki sinyé pou ka touvé yo adan obligasyon dè ranbousé yo menm. Annou li Pwovèb 20, vèsé 28, é 1 Timoté 6, vèsé 9 é vèsé 10. Dè ki biten adan sé pasaj-lasa yo ka avèti nou? Pwovèb 28, vèsé 20 ka di nou: on nonm ki fidèl, ében, bénédiksyon ka tonbé si'y atoutmenm. Mé sila ki présé la dè divini rich, i pé pa pa trapé pinisyon. Mé sila ki vé vin rich la, ében, yo ka tonbé adan tantasyon-la, adan pyèj-la, adan onlo anvi fou é ki danjéré ki ka plonjé sé nonm-la adan on lawin é pèdisyon-la. Paskè lanmou a lajan-la sé ki souch a tout sé mal-lasa. É dé ou twa ki twouvé yo kè lèspri a yo pri adan sa, yo pèd yo lwen a fwa-la, é yo jété yo yo menm pou yo tonbé adan dé soufrans fizik é moral. On pakèt soufrans fizik é moral. É wi, é sé konbin-la pou vin rich pli vit ki toutswit, ében, sé dòt pyèj ankò a lajan-la. Yo osi, asiré pa pétèt, yo ké winé tou sila ki ka tonbé adan pyèj-la. Lè ou vwè kè sa ka sanm sa two bèl pou kè sa vré, ében, sé sa kè sa vé di ègzaktèman. Onlo moun ka twouvé yo adan soufrans émosyonèl é adan soufrans parapòt a lajan-la. èvè sé plan anba anba-lasa. Sé on dram anplis ki ka rivé. Adan onlo ka, sé moun-lasa, yo mandé prété lajan pou yo sa démaré sé konbin-lasa. An final di kont, ében, sa détwi, sa winé onlo lavi, onlo fanmi. É an final di kont, sé sé mafyatè-lasa ki imajiné sé plan-lasa ki vini rich si kont a sila ki tonbé adan pyèj a yo. Alòs, mézanmi, lè ou vwè on zanmi, oben menm an fanmi a'w, ka éséyé ponyé'w adan yonn a sé sistèm koken-lasa, pa maché adan sa. Pran dé pyé a kouri a zòt, sé sa pou zòt fè. É kouri, mé kouri osi vit kè zòt pé. O, o, mi nou ka fin lèson-la pa fè tibwen èspò. Ou konprann sé jé? Monchè, si yo di'w kouri, sé kouri. Pran dé pyé a kouri a'w é kouri. Nou fin pou jòdla pou lèson-la é nou pé ké alé a la kous pou lapriyè-la, nou ka pran'y trankilman. Annou priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil, mèsi pou lèson-lasa. É an ka vwè kè sa ka fè anpil tan kè ou avèti nou si sa. Anpil tan menm. Biten-la maké la, mé nou pa ka obsèvé'y. É sa ki ka rivé, zyé an nou paré avalé tou sa kè i ka vwè. É sé la kè nou pa ka vwè pyèj-la. Nou ka twouvé nou kon on avèg ki ka lésé'y mennen pa on moun ki ka di kè i ka vwè byen. Sé vré, i ka vwè byen, mé ka i ka vwè byen? I ka vwè byen kijan pou kouyonné nou, pou fè nou tonbé adan pyèj a'y, pou plimé nou. É an ka èspéré kè tou sila ki té ka kouté la byen konprann kè Bib-la pa di kè ou pa ni dwa rédé moun. Non, i pa janmé di sa. I jis di kè fo moun-la pran rèsponsabilité a'y pou sa ki dè sé mann a'y la. A pa nou a pran'y, paskè i di nou pa fè sa, pa sinyé pou on dòt, pa sèvi aval. Wi, Papa, ou vé di nou pa lésé nou ralé pou nou sa fè dèyè, fo nou toujou ay douvan. É tini on bèl pwovèb kréyòl ki ka èksprimé sa byen, é ki ka di nou sa: jòdi viré dèyè gadé yè, yè grinyé ba'y, alò jòdi foukan a la kous jwenn dèmen. Wi, mèsi Papa, ou vé toujou kè nou fè douvan, kè nou ay douvan, é sé sa tout sé pawòl a'w lasa vé, tout sé lèson-lasa vé kè nou fè douvan. Mèsi anpil donk pou tout sé lèson-lasa. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.